Amen, aleluya. Suntsol tumen o Del, pacha le Devleski te avel pe tumende. Suntsol tumen o Del, le phral kai aven opral. Pacha le Devleski. Mangav te shai keren xantsorika partage, te shai bulyaven, ke kamav adjes diminyatsi te shai rudjis ame andek than. Ano anav le Kristosko, o Jesus. Zhutin ma, mure phral, te shai partagis, zumavas vi ame te partagis, te shai aven diminyatsi, phenav, mai but zhene, te shai rudjisavas. Te beshas kadala 25, 30 minutsi, chi lava but vryama tumendar, 30 minutsi te keras amenge sa le rudjimata andek than, pe gloria amare Devleski. Aleluya, aleluya. Suntsol o Del tumaro trayo, tumen kai avilan opral. Amen, amen, aleluya. Aleluya, Jesus. Suntsol tumen o Del, sa le phral kai aven opral, benil tumen o Del. Gloria le Devleske adjes diminyatsi. Stevie, phen mange te si ke ashundjol. Suntsol tumen o Del, yama o phral o Lolia, kai si opral, benil tut o Del, Lolia. Dikh ta te shai ashundjol, e te kada, te keras partage. Amen, aleluya, Jesus. Amen, aleluya. Suntsol o Del sa le phralen kai aven opral, vi le servitora, kai si servitora opral. Amen, amen, aleluya. Amen. Gloria amare Devleski, sa e gloria zhal ka o Del adjes. Non, je touche plus. Amen, Seigneur, Saint-Esprit. Voilà, mai mangav te keren ek tsino partage, sa le phral kai san opral. Amen, amen. Suntsol tumen o Del. Gloria le Devleski. Oh, merci. Nais tuke. Gloria le Devleski. Nais tuke, Jesus, anda sa mure phral kai si opral, e pheya adjes kai si opral. Keras kako rudjipe, putras adjes kado djes. Phenav che bax si ame, che mishto adjes, che raduime arakhas ame, ke pachav ke vi tu kotse kai san adjes, kai san mantsa, che mishto, che voya adjes, kai putras kako djes le Devlesa. Me pachav ke tu kai san mantsa akana, mai anglal sar te zhas ane cho gav, mai anglal sar te zhas kai ek shpita, kai ek doktoro, kai varekai kai te zhas, kai che problemura te keres, vai te lashares, che mishto kai avilan opral, ai kai beshes amentsa akana. Sar kai phendem tumenge, chi avava lungo, 20 minutsi. Sas man godo ek divano po ilo adjes diminyatsi, ai kamav chaches te hulavav les tusa. Amen, amen, aleluya, aleluya, aleluya. Gloria le Devleski, Sunto Duho le Devlesko. Oh, Père éternel. Nais tuke, Kristo, nais tuke, amaro Del. Aleluya, aleluya, aleluya. Ora kababa santa rababa, santa rababa, santa rababa, santa. Mai 1 minuto, 2, ai porme las ame te zhas angle, si te rodav ek verseto, 2 minutsi, ai porme las ame. Amen. Gloria le Devleski. E pacha, o suntsomo le Devlesko t'avel adjes pe tumende, pe kadal 70 jene sa adjes diminetsi. Kamav te penav chi navav, e pacha, o suntsomo ai o vas le Devlesko adjes t'avel pe sa tumende. Adjes dine mande le pral te sai putras kado rudjipe adjes diminetsi. A mai anglal sar sa, kamav 2 minutsi te rudjis tumanchar. Penav che akana, rudisavas, a sas kado djes an le Devleske vas. Amaro Del, amaro Cristo, avas angla tute, Devla. Avav, Devla, mure pralenchar adjes kai diken ma, me chi bi, Devla, te dikav le len. Me mai bari, Devla, nai ke te dikav le me. Me zanav, Devla, ke tu san kai dikes le, Cristo. Ai me rudjima, Devla, ferdi pe lengo traio, Devla, pe lende, Devla, pe lengi situaziona, Devla, pala sa so si le, Devla. Adjes kamav te prezentiv kado djes, ai te anav les, Devla, angla tute, mo Del. Mai anglal, Devla, sar te keras amare djili, Devla, prezentisavas, Devla, angla o Dad. Prezentisavas angla Sav. Ai prezentisavas angla Sunto Duxo le Devlesko. Che zor si, che kamlimo si adjes kai penav pa kodo Cristo, pa Sav le Devlesko. Che misto mange adjes ke penav pa lesko anav. Che misto mange adjes kai sai djinav pe leste. Che misto mange adjes kai sai chipiv pe leste sar dad ai vo asunel ma. O, nais tuke, mo Del, nais tuke, Jesus, adjes. Ane kado djes, Papa, kamav adjes te penav, te sav adjes tuke pala peio vareso ando ilo. O Del das ma ande kakala djesa, ande kakala, penav, kako son kai sutas pe, ai vi okaver son mai anglal, t'anav pa o Ili. Ai sar kai pendem, me sisardem pa leste, ai adjes diminetsi vustilem, ai rodem an i vorba le Devleski, sar kai keras le servitora, so sai vulavas la kangerasa, ai pendas mange o Del kako divano. Pale i lumia, pale le doktora, pale i spiti kamen te daraven, te daraven ame. Kamen adjes te penen amenge ke, sar kai diken vi tume, dikas an i televiziona, dikas sa so zal pe, dikas ke o nasualipe pale kamel te vazdel pe. Ai kako nasualipe kai zanen sa de kai zal d'ek bers, na kade, chaches pa i pacha le Devleski penav, daradas la lumia completo daradas. Ai sar si, arachi rudjisailam le savorenchar, ai sa le servitoronchar chidam ame, ai rudjisailam, ai dasas duma pa kacha buchi. Ai sutam angla Del. I lumia daravel, mure pral. Penav pa i pacha le Devleski. I lumia daravel. O doktor, univar zas, ai daravel tut. Penel tuke viesti chore. Ma adjes kamav te penav tuke, pa i pacha le Devleski, le 80 jene kai sam opral akana. Si ame ek Del juvindo, ek Del chacho. Aleluya. Amen. Ek Del kai adjes dav duma pa leste ai misto mange. Amen. Adjes raduime sim. Ke lumia daravel ma. O nasualipe penel ke pale kamel t'anklel, kamel te zal opre, kako covid. Ai me djinav po Del. Aleluya. Amen. Aleluya. Me djinav po Del zurales. Ai dikavas an i vorba le Devleski ando Krai, kai penel ano Rois 1, 34, sai las les. Ai me gindiv ke butivar asundan pa leste. Adjes rodem an i vorba le Devleski, ai pale o Del del ma xanchurika te dikav pa kacha buchi, pa Ili, che zor, che so sas ande leste, so kamlas o Ili te sikavel kodolesa. A rodavas ande vorba le Devleski de Exon sim pe kako verseto. Ai sako data arakavas ande leste ko Eli kamelas te sikavel kon si lesko Del. Ai vi le profetora penel ke kamenas te sikaven kon si lengo del. O normal. I lumia kamel te sikavel amenge ko nasuaripe mai baro lo. O covid kamel te sikavel amenge ke kamel te birivil. Mais me ai tu ajes, ai kola kai si katse amensa. Amen. Ame sikavas o anav le Devlesko. Amen. Ke si mai baro. Akana dikhas ani vorba le Devleski, dikhas ke vi o Eli sa kodi buchi kerdas. Le profetora penenas ke lengo del si mai zuralo. A o Eli penelas ke lesko Del si. Apo so kerel pe? Zanen istoria. Zanen istoria so kerdas. Mais vazdas pe variso mai zuralo ande mande. So kamau te sikavau ajes kodolesa? So kamau te sikavau kako verseto kai jindam butivar, de 30, de 40 bers vi mai asundan les, ai kam san nevo ani buchi le Devleski, rodes vi tu pe kako verseto. Penau tuke so me aliardem pe leste. O Eli kamlas yek buchi: te kerdol i gloria le Devleski, mais te na avel ko Eli kerdas la. Zi kai o manus sola pe anglal, zi kai o manus surela pe vi vo putom, te rodas o drap, te rodas sar te keras pe kako nasualipe, pe kadia puv kai traisaras, pale le manusestar si te avel. Mas beniv le Devles ke kerdas ek bari buchi o Eli, sutas pe rigate. Oh, aleluya. Vo chirdas pe rigate. Ai pendas: Devla, mangau akana te vulare chi yag, mais te na penen ko Eli kerdas. Ke kotse so kamau te sikavau, te penau tumenge, mure pral, sai jinen, dem tumen o verseto. 1 Rois si, ano 1 Rois 18 si, 34, kai penel ko Eli mangelas sa kakala bucha. Mais vari ke kamlas te sikavel, chirdas pe palpale o Eli. O Eli das pe rigate. Ai pendas: Kamau te dichol o Del. Kamau te dichol vo. Kamau kana penela le manus, kamau kana penela le doktora, kamau te penau kana lava moro miraklo, te na penau ko doktoro, baro doktoro kerdas. Ai anes mange che nasuales katse, aven dikhas kotse, na. Kamau te penes ko Sav le Devlesko kerdas sa kacha buchi. Aleluya. Ai ji kai keras sa kocha buchi, mure pral, mure pea kai tume asunen ajes, zi kai chirdesa tu palpale, te mekes te vuliel i yag le Devleski, kotse si te les cho miraklo. So kamau te sikavau ane kako verseto, ke kamlas te sikavel lenge. I Biblia, i vorba le Devleski penel ke sas 450 profetora katar o Baal. Ai o Eli sas yek jeno maskaral sa kodola. Asun so penau tuke ajes. Maskaral cho problemo, maskaral cho nasuaripe, maskaral chi spita, maskaral sa che baio kai san, yek zeno san pe lende, mais pasa tute si o Dad, pasa tute si o Sav, ai pasa tute si o Sunto Duho le Devlesko. Oh, pen mansa akana te penes amen. Ai te penes aleluya. Ai o Eli kodi buchi kerdas vo. Penau tuke pai parcha le Devleski, kocha buchi kerdas. Vo diklas le bute manusen, mais vari ke chi darelo. Vo vari ke vi beslo tele, misto sas leske ke zanglas ke mai paloral trubul te vuliel i yag anda cheri. Ajes penau tuke pai parcha le Devleski, ande kako minuto akana si te vuliel i yag le Devleski pe cho ker, pe tute, pe cho nasualo, te si tu nasualo, te si an dukado, te si tu problema ani chi familia, akana si te dichol i gloria le Devleski, mais mangau te sichos te penes ferdi yek buchi: sa so kerdiola pe mai paloral, o miraklo kai lava, kamau, Devla, te zal pe chiri gloria. Kodo sikadas amenge i vorba le Devleski, kodo sikadas o Eli, ai ana kodo das po gor. Asun so penau tuke, sichilem ek buchi. Dem po gor ek bari buchi, ko Eli kana manglas, chi manglas ferdi te dichol, te dikavel te sai avel i yag, ai te penel: No, akana pendem tumenge, avel i yag, me manglem katar o Del. Na. Vo pendas: Avel i yag, 100 pe 100 sim. Pe sa penel. Kamel te sikavel 100 pe 100 sim ke si t' avel i yag le Devleski. Ma asun so penau tuke. Seguro sas. Ai kado kana san seguro ke o Del trubul te kerel, si te des o miraklo. Aleluya, aleluya, aleluya. Asun, kai sim katse akana aliarav i pacha le Devleski. Aliarav o kamimo le Devlesko, mure pral. Ai kamemas te avau pasa tumende te penau tumenge pai parcha le Devleski, te sai rujisavas anektan, te aliaras o kamimo le Devlesko. Avili yag. Ai sa le manus, ai sa le profetora dikle so si e zor le Devleski. Ajes penau tuke pai parcha le Devleski. Aleluya. Akana perel i yag le Devleski pe cho trayo. Le kas, i chik, le bar, sa gata si, sa pe pesko tan si, sa pi puv si, le profetora asunen, I lumia asunel, o nasualipe zalo pre, me yek buchi akana tobul te vuliel pe vi pe kodo nasualipe. O pral pasa si te avel vareso, me asun so ker, chirde tu rigate te na dichos tu. A mek te vuliel i yag akana pe cho trayo. Oh, aleluya, Jesus. Kamav ajes te mai aliardan so kamav te penav. Tobul, me tobul te das ame rigate. Tobul te peravas ame tele. Ai te rujisavas, ai te mangas katar amaro Kristo. Katar o shav le Devlesko. Vo te kerel sa ande amare trayo. Mancha san palale? Te si ke san ajes mancha, pen amen. Amen. Kamav i kangeri le Devleski kai san ajes, mure pral, mure pia, kai san manchar akana opral. Te si ke aliardan, mange pen amen. Pen amen mancha, pen aleluya mancha. Ai pen, Devla, chaches. Kamav te kerav sar kako Eli. Te sikavav kon san. Me na Devla te sikavav. Me ando foro, penel, ano sa o Israel. Te dichol cho anav. Asun so penav, ke ane cho foro kai trais. Te dichol o Del kotse kai san. Mai ek verseto si kai janen, but pal kai penav. Kai penel, c'est dans le calme et la confiance. Kotse avela muri zor, penel. Asun so keras akana. Ano kalmo, ani confiance, kotse si te avel chi zor. Kam san ajes, penes mange, Manix, nasti avav kalmo. Mai palal tobul te zau ka ek spita. Nasti avav kalmo, chingar si man ano ker. Nasti avav kalmo, asundem ek telefono choro. Asun so penav tuke. Le tuke 2 minutsi manchar akana. Ker sar kai kerdas o Eli, vi o Eli pachav kai avilas ek kalmo pe leste. Manglas katar o Del te vuliel i yag, te sai dichol i gloria le Devleski. Te sai penen kokola profetora ke lesko Del si o chacho. Beslo tele, varikais, kade gindo anav tuke. Ai pendas, Devla, akana azukrav tutar. Asun so keras me ai tu akana. Te san ane cho ker, mangav tut. Te sai les cha familia, te sures tut, te beses tuke, te san ani matora, aterdio 2 minutsi, ai kai avesa, kai avesa, me chi zanav ajes kai san. Kam tobul te zas kai spita mai palorral. Mai anglal sa kodi spita, le tuke kakala 2 minutsi akana mancha. Asun so penav tuke. Kam sanas cholariko pe varikaste kai tobulas te keres leske baio, mai palorral si te kerav leske, si te dav les ane l krisa, ane problemo. Le tuke 1 minuto mai anglal. Sor angla Del kacha buchi. Ando kalmo, ani confiance, penel, kotse si te avel chi zor. O Eli pachav ana sa muro ilo ke kerdas kacha buchi. Ai ajes diminatsi penav tuke pa parcha le Devleski. Vustilem ando kalmo, vustilem ani confiance le Devleski. Ai pendem, anav vi me angla tute ajes. Vi man tobul ma. Asunen so penav tumenge. Tobul ma miraklo katar muro Del. Vi Volla si mancha katse akana, ai vi ame ano kalmo akana. Ano kalmo ai ani confiance kerav so kerdas o Eli. A kana dichola muro miraklo, chi kamav te penen o Manix si bari buchi, na, o Kristo kai si ande leste si bari buchi. Ai o anav busol o Jesus. Ana kodo ajes muro pral, ana kodo ajes muri pei. Kamav akana te pandavas le yaka, dikan vi tume yek verseto andem tuke. Chi kamav mai but. Ajes lasardem mange versetura, lasardem mange but bucha, me das mancha duma o Sunto Duho. Mangas te putrav. Ai pendas mange, o nasualipe zalo pre. I dar si te avel pale po foro. Vi kotse kana sas o Eli, dar sas, problemura sas. Me vo jindas po Del. A kana kerdilo o miraklo, kana avilas i yag, ai dichilas i zor le Devleski, sa misto avilas. Na akana asun so keras, kako nasualipe sai perel tele, anda nav le Kristosko o Jesus ferdi. Amen. Akana aven pandavas le yaka. Pandav che yaka ke ame, vi me ai vi Volla akana las ame te rudisevas. Ke ajes pe kako jes kai kamlem te putrav, chi avilem te anav tumenge ek studio, me kamlam te rudis ame tumencha sar kai keras butivar, pe kako programo o Jesus kam muro ker, butivar keras les, sa le servitora kai sam katse ano foro, ame keras les de but bers. Ai pale ek jes mai but si ajes tuke, kai san manchar opral. Anda nav le Kristosko Jesus. Mangav tut akana. Te vazes che vas, vi me vazav le vas opre. Ai ano kalmo. Ano kalmo, aleluya. Ano kalmo ajes. Mangav tutar, Kristo, ajes o miraklo mure keresko. Ana nav le Kristosko. Ai kana dichola, Devla, kana avela muro miraklo, kai tu dan ame, Devla, ane muro ker, ane muri familia, ane mure glati, ane mure shea, Devla. Si te penav, na ke o Manix kerdas, na, me te dichol i gloria le Devleski ana sa o foro Paris, kamav te dichol o Kristo, aleluya. Tu kai san ajes kotse ane cho foro, pen kade vi tu, ane sa muro gav, ane sa muro foro kai sim, kamav te dichol o anav le Devlesko. Kade kerdas o Eli, pendas ane sa o Israel, te dichos tu Devla, ke tu kerdan. Eta sostar kerdas o Del pe lesko, ke chi manglas peske, me manglas te dichol o Del. Tu, ame ajes trubul te dichol o Del mai zurales. Ana amaro kher, ana amari familia, ana amende, ana anav le Cristosko. Oh, vazdas Devla cho anav. Vazdas Devla chi amperechia, amaro Del. Oh, aleluya. Oh, rakaba baba baba ya senta ra baba so. Oui, Père éternel. Ano calmo, Jesus, ano calmo, Devla. Oh, oui, Père, aleluya. Oui. Ajes Devla si ma problemo, me beshav tele pe muro skamin. Ai dav ma gindo ferdi ka che bucha, kon san tu, so kerdan tu Devla. Ano Isaia phenel 43, vi te phirava Devla ano pai, te avela baro problemo, vi te avela kava anda yag, tu avesa Devla mancha. Ai kodo shinavav ajes pe cho traio, te les tuke vi tu, vi tu te les tuke ajes e promesa katar o Del. Ai te phenes: vi te nakhava Devla pa yag, tu avesa mancha muro Del. Vi te nakhava ana nasualimo, vi te nakhava ana problemo Devla, tu san Devla mancha muro Del. Ande anav le Cristosko, Jesus. Oh, sova, sova, Devla, sova. Devla ke sova chabo doni che shaven, Devla, kodola kai jinen pe tute, Devla, kodola kai jinen pe cho bari. Amen, amen, aleluya. Oh, Devla, sarda so godi keras Devla, sa ane che vas Devla. So godi si amen Devla, ame jinas pe chi zor Devla. Jinas pe tute, Jesus. Pe chiro kamimos Devla. Oh, pe chiri, Seigneur Jésus, zor Devla. Me rudi ma tusa ajes. Seigneur, ke tu san fidèle Devla. Ai drago mange ke dikhav ke kakala jene kai sam opral, 90 jene sam ai chi mishkin tume. Rudin tume, alarav ke rudin tume. Phralale, nai ke pachav ke chi avilan te dikhen ma ajes man diminachi. Pe kadi phuv kai traisaras, nai ek manush ke shai phene. Jinas pa amaro Del. Aleluya. Jesus. Oh, rakaba baba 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 sendara baba. Oui, muro Del, aleluya. Devla. Nais tuke Cristo. Nais tuke amaro Del. Nais tuke, nais tuke, Devla, ka ajes si o beng kai nai les chi ek zor pa amende. Ka ajes ama trubulas te chipis, te roves, trubulas te dilaivos ana baro problemo. Ai me sikadem tu ka ajes te beshes tele pe cho skamin, ai ano calmo, ani confiance le Devleski. Te rudis tu, te vazdes che vas opre, ai te chipis po Del, ai te phenes ajes diminachi Devla, chipi pe tute. Ai zhane so kerdan ajes ke kerdan kacha buchi, yek ana mai bari bucha kerdan. Ke jines pe cho Del. Aleluya. Nais tuke Cristo ane kado jes. Nais tuke Père éternel. Nais tuke Devla. Oh, me alarav o kamimo le Devlesko katse. Ai me alarav i pacha ajes. Ai kamav Devla te naisiv tuke Devla. Kamav Devla te dav tu sa e gloria muro Del. Nais tuke Jesus, nais tuke Devla, nais tuke Cristo, nais tuke Devla ana mure phral ajes kai si mancha, ana mure pheia Devla kai si opral, nais tuke Devla ana servitor Devla kai si opral. Amen, amen, aleluya. Ai manglemas akana te keras yek buchi, te rudisavas ana nasuale. Français, je suis ici pour témoigner. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Gloire à l'Éternel notre Dieu. Beninas Devla cho sunto anav Devla. Ai kamav ajes te rudisavas, kamav ajes te ramon amenge kon kamela rudipe ajes. Gloire à Dieu, alléluia. Béni soit le nom de l'Éternel. Oh, merci Saint-Esprit. Amen, amen. Anas angla tute Devla ajes le dukhade. Anas angla tute Devla ajes le manush kai si perade tele. Anav angla tute, Devla, le manus kai manai zor ane lende, Devla. Adjes, Devla, ka manai le kodi zor te chipin o anav o Jesus. Adjes, Devla, kamav, Sunto Duho, na me, Devla, me tu, Sunto Duho, te aves zi lende ai te vazdes le opre, ai te sai chipin, ai te sai luvudin tut, ai te ginen, Devla, pe tute, Cristo, muro Del. Kamav adjes, Devla, te anav angla tute, Devla, vi amaro foro, Devla, Paris, muro Del. Kamav, Devla, te anav tuke adjes, Devla. Amen, aleluya. Ana anav le Cristosko Jesus. O Ivano, Devla. Ana anav le Cristosko, Devla. Anav les angla tute, Père éternel. Leska familia vai so si les, Devla. Anda anav le Jesusosko. Ginel, Devla, pe tute, Cristo. Ai o minuto, Devla, kai ginel pe tute, Devla, me pachav, Devla, ke tu san ek Del kai des les. Oh, ana anav le Cristosko. Amen, amen, aleluya. Amen, aleluya, Jesus. Merci, Père éternel. Akana rudisavas ana Babel, ana anav le Cristosko Jesus. Kamav, Devla, te anav angla tute, Devla, ane kako diminatsi, Devla, o Babel, Devla. Ai sa lesko kher, Père éternel. Tu zanes, Devla, ke kado pral si te témoigner, muro Del. Ai sa o foro, Devla, si te dikhel ke san ek Del kai sastiares, muro Del. O miraclo, Devla, le Babelosko, Devla, chi garavela les ano kher, chi garavela les peste, me si te dichol, Devla, chi gloria, muro Del. Rudima, Devla, vi ana chinoro, ana nepoto, Devla, le Moisosko, Devla, kai si les, Devla, problemo yakhengo. Anda anav le Cristosko. Akana, muro Del, sar kai penav, Devla, ke si te dichol, Devla, chiri gloria. Ai si te dichos tu, Devla, ando foro, Devla. Ana anav le Cristosko Jesus, Devla. Sar kai kerdas, Devla, o Ili, pale penav. Pendas te dichol ane sa o Israel so kerdas o Del ai te besel o Del Del. Kade si te besel ana amaro foro, ke o Del si kai sastiarel, o Del te, amen, amen, te dichos tu, Jesus. Kamav, Devla, te naisiv tuke, Devla, ane sa kakala zene kai sam opral, Devla, adjes. Ai mangav tumen, pralale, te si ke trubul tumen rudipe adjes, mangav tumen te ramon amenge, ai ame zumavas te rudis. Savi te si ke nakhlom ai angle chi fema chi diklem, ke rudisailem, mangav mange ertimo. Me polme keras ta ek rudimo sa le manusenge kai sanas opral, kade te na bistras kanikas. Me pachav ke o Del chi bistrel kanikas. Nai ame ek Del kai bistrel, me sai bistrav, mo Cristo, sav le Devlesko, chi bistrel tut. Aleluya. Nais tuke, Devla, nais tuke, Cristo, muro Del, ana anav le Cristosko, muro Del. As rudimo anda Bugo trayo. Aleluya. Si ek pral katka kai mangel. O Fabio. Amen, aleluya. Nais tuke, Devla, rudima ana kado pral, Devla, kai mangel ana peste, Devla. Trubul les adjes, Cristo. Ai te perdjol chaches ana kamlimo. Te si chaches, Devla. Tu zanes, Devla, so trubul les. Me, Devla, ano calmo sim akana. Ai pachav. Ai me rudima anda leste, anda anav le Cristosko, ai zanav ke si te des les, Devla. Aleluya, Jesus. Nais tuke, Devla, anda leste, Cristo. Amen, amen, amen. Aleluya. Amen. Amen, aleluya. Si pei katse kai mangel ana Lolia. Kati Sabas. Ai asun so penav tuke, sar kai pendem. Anav angle butivar kako so penav adjes. Ano calmo te le besas, ai ginas pa amaro Del. Ana anav le Cristosko, Devla, rudima, Devla, akana. Lolia kai busol, Devla. Rudima, Devla, pe leste. O minuto kai ramosarde lesko anav, ai amari pei pachal, me zanav, Devla, ke keres pe lako. Ai mai paloral kana zala, vai ka espita, vai ka doctor, vai adjes, vai tiara, kana zala, me pachav ke si te anel ek miraclo palpale pesa, ai si te dichos ke tu san o Del le sastiarimasko, Devla. Sinavav akana adjes pe leste o sastimo kai sas ano Cristo, kai si ande leste, kodo sinavav adjes pe lesko trayo. Anda anav le Cristosko Jesus. Aleluya. Ah oui, muro Del. Amen, amen, amen. Oui. Oui, vi ano Toulon, kai mangas o servitor o Vania anda peski sacra. Mangav, Devla, ano Toulon, Devla, amare pral, Devla, but nasuale si ano. Kotse, Devla, kakotar kako nasualipe, Devla, kai pendem o covid-19, kamel pale te vazdel pe. Me vazdav o anav opral pa kodo, vo vazdel pe, mo opral vazdav o anav o Jesus. O rat le Cristosko akana. Pominiv chaches e zor le Devleski akana kotse, ano Toulon, Devla, pe sako, Devla, pral, peia, Devla, kai line kako nasualipe o covid, Devla. Anda anav le Cristosko Jesus, sinavav akana, Devla, pe Europa, Devla, ai pe sa e lumia, Devla, sa le nasuale, Devla, kai line, Devla, te nakhel lenge anda anav le Cristosko o Jesus, ke diklam, Devla, bare miraclora tusar, Devla, ai ana kodo sim, Devla, ano calmo, ai pachav, Devla, ke san o Del ke sastiares, mro Del. Oh, nais tuke Devla, nais tuke, oui Devla, nais tuke mro Del, nais tuke Jesus. Ai kana avena kere, ai témoignina, pale Devla si te dichos tu, anda nav le Cristosko, o Jesus. Nais tuke Devla, mangav tut Devla, te si Devla ke na diklem pralen Devla, chi diklem Devla, ai manglem anda rudimo Devla, mangav tut akana Devla, anda nav le Cristosko Jesus, pe lengo trayo, pe lenge famili, pe lenge glati, pe o dad, pi dei, vai pe soste si Devla. Mangav tut Devla anda nav le Cristosko, o Jesus Devla, t'avel Devla, pe lende Cristo. Nais tuke mro Del, nais tuke Jesus. Mai mangav te ramon. Amen, amen, aleluia. Aleluia, aleluia. Amen, amen. Dikasa akana. Nais tuke. Lete? Mictopal. Amen, aleluia, Jesus. Oh, Sunto Duho le Devlesko, nais tuke mro Del, nais tuke. Marie. Ya, rudisavas. Vi ana Pepe ke si la e corona, ai sar ke pendem, pralale. Anda nav le Cristosko Jesus. Mangav tume, akana kai san kotse. Te rudisavas zurales. Vi ana kako nasvalipe. But, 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 but dikas. Ke sako pral dikav ke shon pe akana pale, mangen but ana covid, ana kako corona, ana anav le Kristosko Jesus. Sunto Duho le Devlesko. Mangav tut akana. Nai i ordina muri. Me tu Sunto Duho te visitis le. Te vasdes le. T'anes le te sai luvudin tu Devla. O Sunto Duho si kai anel, o Sunto Duho si kai vasdel. A kodo Sunto Duho ke trail ajes ane tumende, kodo si ajes kai vasdel tut, ana nav le Kristosko o Jesus. Oh, nais tuke mro Del, nais tuke Jesus, nais tuke Papa, nais tuke Sunto Duho, nais tuke Devla ane kako jes mro Del, nais tuke Jesus, ai nais tuke ke san amencha Devla, ane kakala jesa, ane kako jes Devla, kai puterdam Devla, ame sam Devla raduime Devla. Aleluia. Amen, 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 aleluia. Oh, nais tuke Papa. Oui, Devla, rudima Devla ana Suedo Devla, zurales mange po ilo Devla, te rudima Devla ana Suedo Devla, rudima Devla ana Norvego Devla, ai kamav akana Devla te kerav i buchi, rudima vi ana chingara, ane but vorbi Devla, kai si pe kako Facebook Devla, kai chi mai aterdion Devla, le manus te kushen Devla, te shon pe pe Facebook ora Devla, o beng kodolesa kamel te peravel tele le manusen, kamel te peravel a te dichol vo, ma me ana nav le Kristosko Jesus, kamav, Sunto Duho, te kalmin pe sako de la pral, sako de la pria, ana nav le Kristosko shinavav i pacha Devla, pe lende, pe lengo ker Devla, katar godi si Devla, amare Rom Devla, t'avel Devla chi pacha pe lende Devla, au nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Kamav Devla te naisiv tuke, a kamav Devla te penav tuke, nais tuke Devla ane kako jes, nais tuke Devla ane kako diminatia jes. So avela mai palorral, kai zasa, ai sa so keresa, si t'anes e blasiviastia palpale, anda nav le Kristosko o Jesus. Na dara kanchestar. Asun so penav tuke. Sel pe sel. Na dara kanchestar. Ke kodo kai si tusa si mai zuralo sar kodo kai si ani lumia. Amen. Aleluia. Pachas kacha buchi? Pachas? Pachas? A me pachav ana sa muro ilo. Anda nav le Kristosko o Jesus. Kamav ajes te naisiv tumenge. Sar kai penem tumenge, chi kamav te mai garavav tume mai but. Nais tumenge k'avilan opral. Me zanav k'avilan pe ksama. Chi avilan te dikhen man man ajes diminatsi, ma avilan te luvudis o anav le Devles vi tume mancha. Amen. Sunsol tumen o Del mure pral, ane kakala jesa, pale si te keras e kaver buchi sako diminatsi, ai si te rudisavas, ai si te luvudis o anav le Devlesko. Ker vi tu sar kai kerdas o Eli. But profetora sas kotse, ke avile te dikhen kana t'avel i yak, kaski yak t'avel, lengi mai zurali, t'avel le katar lengo del, vai t'avel katar amaro Del ke busol o Jesus, o shav le Devlesko Kristo. Ai me zanav. Pe kodo momento avilas i yak le Devleski. A kodi yak si ke vulela ajes pe tute, pe cho ker, ai pe sa che familia. Sunsol tumen o Del, e pacha le Devleski t'avel pe tumende, ai penas amen. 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 Ai t'aven benime ajes. Kado jes, ai blasiviastia pe tumaro trayo, pe tumaro ker, ai pe kacha diminatsi. Amen.